Sapi dari Bapak Haji Hosen, Bentar Alam, Sampang. Ini kecil-kecil menakutkan tapi, guys. Ini aslinya tim Bentar Alam, aslinya. Yang itu kena anu itu. Kena paku. Bârâ kakinya, bârâ. Sabbhân ta' kerrap, lan sokon bârâ. Sekarang alhamdulillah. Sekarang alhamdulillah baik kondisinya. Bârâ salajâ. Salajâ. Bo, engghi, tang orèng pon Mangar soro ngobu sapè polè. Adâ' lomba mano', ta' osom. Bentar Alam, guys. Ta' patè lakaran. Biayana ta' patè bânnya' ghi, pon polè. Mon mano'. Salam buat Kades Mangar katanya. Soro jhâ' ngobu mano', soro ngobu sapè. Ta' osom, Jan. Ya, sapè la molaè polè, la rammè polè, Jan. Corona la para' tadâ'. Adâ' nyamanan ngobu mano' è kowa. Pendek ghun nyaman dung-tèdungan, yo. Itu kocok lah, kira bisa ya. Ngobu sapè polè rabu, no, ngobu mano' melolo. Orang yang Mangar, kan? Hari ini ke Sampang kali, ya. Dari Bangkok ke Legon tanggal lahir kok. Bangkok ke tanggal lahir. Kabur. Ada ikut, ada. Makan buah di Eropa. Amin, amin, amin. Punya rezeki nanti. Amin, amin, amin. Dari tim Bentar Alam, semoga ada rezeki. Orangnya sakit. Haji Hosen sakit ya. Semoga cepat sembuh. Amin, amin. Bapak Haji Hosen. Amin, amin. Ada di rumah sakit orangnya. Di Surabaya. Surabaya. Di RS Menur, ya. Iya. Surabaya. Karang Manjangan katanya orang Madura. Hah? Aduh, sadar. Oh. Mudah-mudahan nanti sapinya punya rezeki, orangnya nanti sehat. Amin, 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 amin. Semoga ma' pola mi' dhâddhi tambhâ. Iya, iya. Ka Abah. Juara Abah langsung beres, Bos. Amin, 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 amin. Bangun nanti. Amin. Noro' deh, ya. Iya, bangun. Mudah-mudahan Bentar Alam nanti orangnya sembuh, sapinya sehat. Amin, amin, amin.